Apasa ollè bârâmpa arè, Pi? Apasa ollè 15 arè. Oh, yâ lumayan, Pi, lah. Mon engko' rèng arè salama apasa 15 arè, alhamdulillah, paling la ollè apasa lèma'. Bo, astagfirullahaladzim. La paggun bhâi kakè la, sampo' apasa du arè, lèma arè, Lil. Mon engko' bulân lebbi. Yâ, mon kakè, Lil. Lebaran mellè kalambhi apa, Lil? Ih, paggun sè biyasa mon ngan sabbhân anu, Pi, engko', Pi. Mellè kalambhi kardinal, Pi. Kardinal ghighina jiyâ pola kardinal. Oh iyâ, ta' lakon padâ mirip, penting mellè ngan jurè, Pi. Kakè ghi' mellèya kalambhi jhâ' la ta' apasa, kè, lebaranna yâ, kè. Iyâ, Cak. Ta' lakon lebaran, sanaos ta' apasa kakè. Ah, paghi' lebaran la bârâmma campur, cang ko' kèng apasa kakè jiyâ mellè lebaran. Mbok, iyâ, jhâman kèn terro jinna kan ta' ngartè, Pi. Ghâllu, Pi. Yang kan aro dâmma, Pi, pas pacem tadâ' kèt la bâk lèman sakalè. Iyâ tao, Lil, begitu nyangsi kangko. Enjâ' kan pola ngatèla rowa ka dhibi'. Enjâ' engko' ta' tao. Aduh, macem malem-malem, Lil. Ghellung ko' ghi' molèya, ghi' molèya nyarè malem. Oh, jhâ' la malem sarè, coba kun sè dâpa'. Bâi, Cong, kakè la ta' apasa, Cong. Mon engko' kèng apasa, nyarè malem kakè la ta' ling-jhelling jam rowa. Bâi, Cong, jhâ' la ta' apasa, morèt ngènom, ta' morèt ngènom, dâ' iyâ rowa. Nyaman ghâllu, ka? Engko' molè, Boy. Iyâ, kan tadi janji molè, Cong, ka. Anggur merah, anggur merah, bukan anggur putih. Mon campur susu enaknya, serasa tak ingin mati. Anggur merah, bukan anggur yang putih. Lil, astagfirullah. Duh, kakè la ku tèdung, Cong, kèn ta' apasa. Cuma engko' paggun, Pan, seperti biasa. Paggun dâ' remma, paggun ta' apasa dengan lambâr wae. Iyâ, Pan, kakè dâ' remma apasa. Astagfirullah, Cong, apasa, Cong, atobhât. Paghi' la apasa mon ngèco' orèng kobâsa, Cong. Kakè mi' burna nang gede bilin. Iyâ, engko' sing depan Sopi, nah, Pan, tapè Sopi buru molè dâ' iyâ. Dâ' emma Sopi sè dâ' iyâ? Uh, Sopi la para' ghilâ ngarassa, Pan. Arapa? Ijâ malem sarè, ko' jâ' malem bârâmpa kun sè dâpa'. Wah, iyâ, Cong, jhâ' kakè ta' apasa, Cong. Dâ' iyâ. Mon rèng apasa jiyâ sambi nyarè malem dâ' iyâ. Wah, padâ bân Sopi, kan, padâ para' ghilâ, jhâ' la malem sarè. Iyâ, jhâ' kakè la ta' temmo apasa, makè la ta' tonggu, la lekkas mon kakè, mon bagi rèng sè apasa rè abit, Lil. Du jam bhâi abit mon bagi rèng sè apasa. Yâ, mending mon ko' kodhu apasa sarè malem daripada lobro sobbhu jâ' sarè kè bârâ'. Aduh, Lil. Kakè. Kan arè tèmor kan berarti sè pettèng bârâ'. Ibâni nyarè malem dâ' iyâ, Lil. Maksudnya ro kan mon la lân-jhâlânan jhâ' la molè rèng kita anu, masa kejjhâ' waktu jâ' dâ' iyâ rowa. Oh, sakalè. Aju sè koca' nyarè anggep la malem dâ' iyâ rowa. Pan, kakè sè ento' tellasan dâ' iyâ, marè mellè sarong? Enjâ', Lil, engko' ghu andi' pèssè, Lil. Yâ, remma, Pan, jhâ' nongko' otang ka kakè, Pan. Otangè ko' sè pèssè sè timmalara, Lil, lockdown satèya, Lil, tadâ' pèssè, Lil. Sè dâ' remma. Tadâ' THR, Pan. THR, THR, colo'ong, jhi cèbu ghâng. Apa, Pan? THR. Oh, iyâ, tadâ', Pan. Iyâ, tadâ', Lil, Madhurâ, Lil, jâ' kabâlâ lockdown, Lil, ghu. Dâ' remma, Cang, sabbhân bâdâ ko naro bâdâ THR, Pan. Enjâ', tadâ', Lil, mon Madhurâ, Lil. Pas dâ' remma rè tè ya sè mellèya sarong, Pan, mon ta' andi' pèssè. Oh, nyarè otangan kon Imam bhâi, Lil, mayu, Lil. Andi' pola Imam. Nemmo. Iyâ, pola nemmo, mon ta' nemmo ngèco' ajâm polè. Ah, Lil. Ayo, ma, Pan, ka. Sikat, jhi, mayu. Ngala' odon ngèding. Aduh. Mam, Mam. Mam. Cok, apa, Cong? Duh, Lil. Kèn ta' apasa, Cong, bete duto, Cong. Ko' sè tèdung rèng kèman lapar, sè nabuwân. Cong, makè kocèng kuat, Cong, mon tèdung. Pegel ya, Pak? Hah? Ibarat udah, Pak. Ibarat udah par, iya. Lagghi' buru nanti nak bejari, Lil, Pan. Pola bâdâ parlo. Kasih tahu, Pan. Yâ, mon sasli nengko di namem andi' parlo, Mam, di, Mam. Terro otanga pèssè, ampo sè ghâbây mellèya sarong rowa, lebaran, Mam. Pinjam kakak, Pan. Saporana bhâi, Pan. Engko' lebaran satèya, bânnè kèn ngomong, sarong ta' obâ, Pan. Apalagi sarong, katok ta' obâ, Pan. Satèya lockdown, Pan. Aduh, satèya engko' sè pètra otabâ ta' pètra, Pan, dir, Pan. Iyâ, ongghuwân. Yâ, mon dâ' iyâ, Lil, mon nginjhâma pèssèna, bâ ta' andi' kabbhi lockdown, Lil, mayu ngèco' bhâi, Lil. Wah, iyâ, mayu, Pan. Saporana bhâi, Tarètan, jhâ' pas ngèco', Tarètan. Mon ta' andi' ta' rapa dâ' iyâ rowa. Ella, jhâ' pas ngèco' dâ' iyâ rowa. Mar toroddhin makè ta' obâ. Mon ta' andi' ta' rapa dâ' iyâ rowa, ella jhâ' ngèco', Tarètan, dhi, Tarètan. Yâ, mon ta' andi' sè katellas, Mam. Jhâ' kakè bân engko' nginjhâma pèssèna. Alasan lockdown, dhi, yâ ta' andi', dhi. Yâ, mon dâ' iyâ mayu ngèco', Lil. Iyâ, Lil, Pan. Jhâ' pas ngèco' dâ' iyâ, Lil, Pan. Aduh, pas ngèco', dhi, ngèco'. Yâ, mon ta' andi' ta' rapa dâ' iyâ rowa. Ella jhâ' pas ngèco', dhi. Oh, dâ' iyâ, Mam. Iyâ, sè tilon pas, semayu, dâ' iyâ rowa. Oh, iyâ. Dhi, Mam, ko' ada ghi' molè kadâ', Mam. Iyâ, boleh, Lil. Ta' andi', Mam, sè ta' molè bhâi, Lil, yâ. Iyâ, iyâ. Iyâ, Mam, sakalangkong, Mam. Iyâ, iyâ. Lil. Apa, Pan? Sikat, Mi. Dâ' emma. Loh, jâ' Imam bâri' rowa. Kan buku bi' Imam bâi. Keng ae lo. Nginjhâma pèssèna, bâ ta' andi' kabbhi lockdown, Lil, mayu ngèco' bhâi, Lil. Wah, iyâ, mayu, Pan. Saporana bhâi, Tarètan, jhâ' pas ngèco', Tarètan. Mon ta' andi' ta' rapa dâ' iyâ rowa. Dhu, iyâ ongghuwân, Pan. Dâ' iyâ, mayu, Cong. Wuh, ning, ning, ning terus. Iyâ, sarong, mayu, yuk. Nyaman, mangkat, Pan. Mangkat. Ko' ngentah inga, Pan? Bu, itu mutang sarong. Aduh, makan nami lo. Aduh, lagi giliran kopi apa dia mutang sarong. Aduh. Engko' bingung, Pan, sè, Pan. Bingung arapa, Lil? Engko' terro haid, Cong. Loh, arapa mè' bisa, Lil? Kan sè lengko' anu yâ, neng-neng dâ' iyâ pas tang cèwè' nelpon, Cong. Ah, terus? Tang cèwè' jiyâ haid kowa. Pas ta' apasa, ta' apasa kowa. Duh, iyâ, Cong, mon rèng binè', Cong, mon kakè ghu bisa. Dâ' remma dâ' iyâ mon ko'? Hah? Mon ko'? Iyâ, ghu bisa jiyâ. Ada jun. Oh, no. Oh, kakè lakè' bulânan yâ? Iyâ, Cong. Oh, dâ' remma, Pan. Kakè, Mam. Kakè, Mam. Yâ, yâ, Mam, Mam, lanjut, Mam. Mon jâ' sossa nè, tang, Mam. Sarong èlang duwâ', Cong. Èlang, èlang dâ' remma, Mam. Èlang è kamar duwâ'. Aduh, tang ko' ta' tao sè ngoca', Pan. Loh, bilâ, Mam. Bâri', Pan, rè narè bingko' jâ' Pan sarong cè' temmo tadâ' duwâ', Pan. Bâ, yâ, mon bâri' bi' engko', Mam. Mon bi' engko'. Eh, kamu sedia? Roma. Iya, ada Roma. Astagfirullah, kènapa co'-ngèco' kèna? Cè' lebbi ollè bi' engko' bâri' soro jhâ' co'-ngèco', yâ. Kakè ngoca' apa bâri'? Yâ, ngoca' apa dâ' iyâ? Kayak ngai. Coba kayak ngai. Mon dâ' iyâ, Lil, mon nginjhâma pèssèna, bâ ta' andi' kabbhi lockdown, Lil, mayu ngèco' bhâi, Lil. Wah, iyâ, mayu, Pan. Saporana bhâi, Tarètan, jhâ' pas ngèco', Tarètan. Mon ta' andi' ta' rapa dâ' iyâ rowa. Oh, iyâ, kèna. Iyâ, mon dâ' iyâ pas sapa salah, Pan? Iyâ, kakè, Mam, sè salah. Kakè, Cong, sè salah. Ko' salah ta, yâ? Bâ, iyâ, Cong, bucep, Bu. Malah, malah, Pan. Ya, udah, mending ko' petang di sarong taon sè lebar. Aduh.